ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଇ ହୋପ୍ ଆପଣମାନେ ସବେ ଭଲରେ ଥିବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଛୋଟ ରେସିପିଟେ ଧରିକି ଆସିଛେ, ଯେନ୍ତା କି ଅଣ୍ଡା ଭୁର୍ଜି, ଯେନ୍ତା କି ଆମର୍ ଆଡ଼େ ଭୁଜିଆ ବଲସନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଅଣ୍ଡାକେ ଦେଖେଇଦେଲି ଆପଣମାନକୁ। ଏଟା ଛୋଟ ରେସିପିଟେ ଅଛେ, ଆପଣମାନକୁ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଅଣ୍ଡାକେ ଭଲକି ଫଟେଇକି ତାକେ ଗୁଲେଇ ଗୁଲାକି ରଖିଦେଲି। ତାପରେ ଫେଣ୍ଟିକି ରଖିଦେଲି। ହେନୁ ଟମାଟର ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟି ଦେଇଛେ, ପିଆଜ ଛୋଟ ଛୋଟ ପାଞ୍ଚଟା ଖଣ୍ଡେ କାଟି ଦେଇଛେ। ତାପରେ ଏନୁ ଗରମ ମସଲା ଆଉ ମିଟ୍ ମସଲାକେ ଗୁଟେ ଗିନାଥି ରଖିଦେଇଛେ। ସବୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପକାମା। ତାପରେ ଏଟା ଲେସୁନକେ ବି ଚପ୍ କରିଦେଲି, ଛୋଟ ଛୋଟ କରି କାଟିଦେଲି। ତାପରେ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେଲେ ଟିକେ ଛୁଆ ଖାଇ ନା ପାରେ ବୋଲିକି ନା ଦେଇ। ତାପରେ ଇନୁ କଢ଼େଇଟା ବସେଇଦେଲି, ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ସେଥି ଜିରା ଟିକେ ପକେଇଦେଲି। ଆଉ ମୋର୍ ଯେନ୍ତା ସର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ତା ମତେ ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଦଉଛନ୍, ହେନ୍ତା ମତେ ଲଙ୍ଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ, ମୁଇଁ ଛୋଟ ଛୋଟ ଲଙ୍ଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଆନ୍ମି, ବେଶୀ ନା ଆନେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଜିରାଟା ଫୁଟିଗଲାନ, ତେଲ ଟିକେ, ଜିରାଟା ଫୁଟିଗଲାନ। ତାରପରେ ପିଆଜଟା ଯେନ୍ ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟିଥିଲି, ଯେନ୍ ଚପ୍ କରିଥିଲି, ସେଟାକେ ବି ପକେଇଦେଲି। ଟିକେ ଏଟା ଟିକେ ବ୍ରାଉନ୍ ହେଲା ତକ୍ ଭାଜବେ। ତାପରେ ଏଥି ଲେସୁନ୍ ବି ପକେଇଦେଲି, ଦୁଇଟାକେ ଭଲକେ। ଅଦା ବି ପକାଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, କିନ୍ତୁ ଅଦା ନା ଥାଇ ବେଲେ ଏନୁ। ତାପରେ ଏନୁ ଟମାଟର ମୁଇଁ କାଣା କଲି, ଯେନ୍ ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟିଥିଲି, ସେଟା ବି ପକେଇଦେଲି। ତାରପରେ ଏଥି ଟିକେ ହେଟା ଭଜା ହେଇଗଲା। ତାରପରେ ମୁଇଁ ଏଥି ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ଯେନ୍ ଗରମ ମସଲା ଆଉ ଯେନ୍ ମିଟ୍ ମସଲା ପକେଇଥିଲି, ତାକେ ବି ପକେଇଦେଲି, ଆଉ ଯେନ୍ ଗିନାଟାକେ ବାଢ଼ିକି ରଖିଥିଲି। ତାରପରେ ଏଟାକେ ଭଜା ଭୁଜି କରିକି ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେଲା ତକ୍, ସେ ଟମାଟର ପିଲା ତକ୍। ତାପରେ ଏନୁ କାଁ କଲି, ଅଣ୍ଡାଟାକେ ଯେନ୍ ଫଟେଇଥିଲି, ପାଞ୍ଚଟା ଅଣ୍ଡା କି ଛଅଟା ଅଣ୍ଡା ସୋର୍ ନାଇନ, ଯେନ୍ଟା ଫଟେଇଥିଲି, ସେଟାକେ ମୁଇଁ କଲି ଏନୁ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି। ଆଉ ଏଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଲାଲ୍ ହେବାକେ ଭାଜବାକେ ଦେବେ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ କରିକିରି, ଯେନ୍ତା କି ତାର୍ ଭିତରେ ନୁଣ ସବୁ ଭେଦବା। ଯେନ୍ତା ମତେ ସର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍, ହେନ୍ତା ଲଙ୍ଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ବି ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, କେନ୍ ଠାନୁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଦେଖୁଛନ୍, ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାଉନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଭୁଜିଆଟା ଏନ୍ତା ହେଲା। ମୋର୍ ରେସିପିଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ। ବାଏ ବାଏ।